अरे उठि जा मोटकी, उठि जा, भिनसार होइ गवा। दिन दुपहरिया चढ़ि आए बहिनी, अबहिं ए मोटकऊ परी वलरी सुअवत हियाँ है। ललकी दखिनही गई गन्ना छोले भिनौखै 4 बजे उठि के। ए मोटकऊ अबहिं परी हियाँ है। या मोटकी, उठ मोटकी, उठ, भिनसार होइ गवा। अरे मोरी बूढ़ा, का बताई, बहुत जोर से जूड़ी बुखार पकड़ लेहे बाय। मुड़वा जान परता बाय, अब्बै फाटि जाए, खोपड़िया फाटि के छितराइ जाए। एकदम हमरे हिम्मतै नाहीं ना बूढ़ा उठइ का। चक्कर आवत बाय, बड़ी जोर घुमरी आवती बाय। हाँ, तबीयत बाय बहुत खराब, कमजोरी दाबि देहे बाय हमरे। हम उठ ना पाउब बूढ़ा। हम आराम करबै, 10-12 बजे ले उठब, त वही लागे नहाए धोइ के जाब। अगरबत्ती वगरबत्ती सुलगाई दिया बा, आज हमे पूजा पाठ करे के हमरे हिम्मत नाहीं ना। बहुत जोर तबीयत खराब होइ गए बाय हमारी। तोहीं क ताईं कहत रहेउँ मोटकऊ, ना रहा नौ रोज कै भूखी। जब तोहरे नाहीं हिम्मत बाय, त का करे नौ दिन कै उपवास धरिउ? रे बहिनी, जेकै जियरा हरदम खाइन में रहत है, 24 घंटा खातै रहत है कुछ न कुछ, बहिनी उ भला उपवास धइ सकत है? हैं? काउ बताई बहिनी, ललकी दखिनही चली गई गन्ना छोले, बड़ी दूर गई हैं बहिनी, आवत आवत उन्ने के 10-12 बजि जाए, तब ले चूल्हा चौका बर्तन न होए बहिनी, खाना पीना न बने। मोटकऊ तो जवाब दइ दिहीं सोझे कि उठिहैं ना खटिया पर से। चली अब हमहीं कउनिउ खान बहिनी मांजी धोई, बारी चूल्हा उल्हा। अरे हाँ हो बहिनी, पतोई है त करत ही रह जाए, लावा आज हमहीं बनाई लियाई। हाँ बूढ़ा, काहे नाय, काहे नाय? हे बहिनी, आज मौका मिला बा त चलती है, बढ़िया अपने मन के बनाउब बहिनी, चटकवरे कौनो चीज। अरे काहे नाय बूढ़ा, काहे नाय? अरे बहिनी, हम जानी थी, अब हम भूखी है ना, त ये बूढ़ा ऐसे कौनो चीज बनइहैं, जवन देख के हम ललचिआई। चला, कौनो बातै नाई न है। चलथई वलर के मजे से सोउब बाबा, उठब त जाब आपन पूजा पाठ करब बहिनी नहाए धोइ के। आज बढ़िया बहाना मारे हई, छुट्टी मिली बा। हाँ हो बहिनी, भूखा रहे तो खाना वाना बनावे मजा ना आवत बहिनी। लालची लागत है, लालची खाना देख के। ताईं बहिनी बहाना आज हम मार दिहे हुआ बूढ़ा से। चलै बूढ़ा बनावै, जवन खटच्चा बैठे आर्डर लगावत हीं ना, आज बनावै बूढ़ा। अपने मन कै बनावै, अपने मन कै खाए। बर्तनवा नाहीं भेई हैं माई लोगै, वइसे लाइ के झूरे पटकि देहे हैं यहाँ। कर्रान बा, यही में कवन मेर हम का मांजब ई करी। का जूठ कूठ छूटे ई, नानी लोगै लाइ के वइसे पटकि देहे हैं यहाँ। अरे पनिया यहीं में डारि देहे होतीं, गला रहत, अब मांज लीत त भर्र से सफाइ जात, जाइ के वही बाहर सैंत के चूल्हा बारि दीत। अब एक घंटा चली एका घसर घसर के मांजी हम। अरे एकदम अत्ती मचाइ देहे हैं, यत्ती अलहना बस अउर कुछू ना है। अरे का भवा हो बूढ़ा, के आय अत्ती मचाइ देहे भाई भिनौखै भिनौखै? अरे चटकीला बहिनी, यही जौन हमरे पतोहिए हैं, तीन लोग का तीनउ पतोहिए, एलहना अत्ती मचाए हैं। उनउ काम ना इनके सियबित ढंग से कइ लिहे, यही जान लिया चटकीला बहिनी, खोपड़िन खराब करै वाला काम करत हीं। अब देखत यह बर्तन लाइ के वइसे झूरे पटकि देहे हैं, ई कर्रान बाटे, कवन मेर एका मांजी, एकर जूठ कूठ सफाए। अब भेये देहे होतीं तो गला रहत, तब मांज लीत तो झर से। अरे मोरी बूढ़ा, क्या साथ तू बर्तन मांजे बैठ गइयो? कहाँ गईं तोहर पतोहिए बूढ़ा? गई हैं गन्ना छोले ललकी दखिनही। भिनउखवै 4 बजे उठ के गई परधान के हमा, ओ जौन पच्छी टोलवा बाय खेतवा बड़ी दूर डाँड़वा पइ, वहीं गई हैं। भिनउखवै 4 बजे गई, अब अइहैं 10 बजे ले। कहे लावा हमहीं मांज धोइ के कउनियो खान चूल्हा फूल्हा बारी। बेचारिन थकी मानी अइहैं वतरी दूर से, त फिर वाला चूल्हा चौका करै परे। सही कहती है बूढ़ा, सही कहती है। अ मुला बड़की जिज्जी कहाँ है बूढ़ा? अरे बहिनी, मोटकी के तो नाव न लिया, जनबै करती मोटकी केतना चालाकी बाटे। अब काम करै क त एकदम बिल्कुल मनै नाहीं कहती। परी यहाँ वही बहरवा खटिया पे, कहती है हमरे घुमरी आवत बा, हमरे चक्कर आवत बा, हमरे कमजोरी दाबि देहे बा, हम उठि न पाउब खटिया पर से। अरे बूढ़ा, बड़की जिज्जी नौ दिन के उपवास हैं ना, यही से। का करे बेचारा, सिर्फ देहिए से मोटी हैं, अब बाकी उतरा मजबूती है ही ना। नौ दिन के भूखी हैं बेचारा, कुछ खाए पिए है नाहीं हैं, के जाना कमजोरी दाबि देहे हुए। अरे चटकीला बहिनी, तुहू वइसे हयू। हैं, कमजोरी ना त कहबू, तिजोरिया दाबि देहे बाय मोटकी का। अरे भूखी बाय, बस नाव से भूखी बाय। जतना हमरे सब भूखा नाईं है, खाई थी, वकै चार गुना मोटकी खात है, भूखी बाय तउ। हे मोरी मैया, ई का कहती है बूढ़ा? हाँ, तब अउर का चटकीला बहिनी, अरे हमरे सब भूखी नाहीं है, त खाब खाई थी, एक दाईं सुबेरे खाब खावा जात है, एक दाईं दुपहरे, एक दाईं राती के। अब मोटकी का सुना, सुबेरे चाय नाश्ता करे, अब ओकरे बाद बने फराहरी, दुपहरी म फराहरी करे, एक कराही कचालू बनत है, रोजै एक भदियाला आलू चुरइ के। ओकरे बाद गन्ना के रस पिए मोटकी, कराई लइया लाइके तीन चार छत्ता धरुवाइ लिहे बाय, कराई लइया खाए। अपने नैहरवा से मंगाइ लिहे बाय 10 कुंटल केला, केला खाए 2-3 दर्जन। आ दुधारवा से बंधाए बाय दूध 5 लीटर। दूधवा मंगाइके धरे रहत है 5 लीटर गरमाइके, 1 लीटर दूध पिए, 2 लीटर। ओकरे बाद फिर संझा के ओकै चाय नाश्ता, इहे इहे जवन जवन बताए तवन तवन फिर संझा के। ओकरे बाद हमरे सब रात के खाना खावा जाए, तो रात के फिर एक कराही फरहरी, साबूदाना के खीर, चाह एक भगोना, 2 दर्जन केरा, सेब 1 किलो अउर 2 लीटर दूध, कुली खाइ पी के तब ओलरत है। अब तू बतावा, हमरे सब भूखी नाहीं, हम सब खाती है ज्यादा कि खाती बाय मोटकी? अरे मोरी मैया रे मैया, जा हो बूढ़ा, कैसे खाइ लियथीं बड़की जिज्जी या तरह? जब वेतना खाबइ करथीं, त कवन फायदा ओनके भूखा रहे बूढ़ा? अरे, उहइ त चटकिलिया, उहइ त काव करी। बस देख देख हम नोच नोच रहि जाइथी, गुस्साइ गुस्साइ कुछ कहि नाहीं पाइथी। इतना खाइ पी के ओलरी अहैं टनाटन मोटकऊ। आ हमसे बहाना मारत अहैं कि हमरे कमजोरी दाबे बा, जानत ही कि बूढ़ा कुछ जनतीं नाहीं। मुला बहिनी काव करी, देवी माई का पूजा पाठ हुए, देवी माई के नाव से बरत उपवास धरे बाय मोटकी, यही ताईं बहिनी कुछ बोलीथी नाहीं। अपन जवन करैं मोटकऊ तवन करैं, हम जवन कइ पाउब तवन करब बहिनी। बस देवी माई खुशी खुशी राखे रहैं बहिनी हमरे घर के कुल मनइयन का। हमहू का, तुहू का बहिनी, देवी माई से हमार इहै प्रार्थना बाय। अरे वाह बूढ़ा, केतना सही बात कहू बूढ़ा। राम दे बूढ़ा, बड़ी नीक अहा तू। केतना मानत हो अपने पतोहियन का। अच्छा हे बूढ़ा, हमारे लिए कोहड़ा लेके आए है, छनिया प हमरे फरा रहा ना, तो तीन चार ठो तुरवायन है, दिहन पड़ाइन खियाँ, निरभाइन का दिहन, दर्जी क मेहरारू का दिहन, हम कहा ला तुहू का दइ देई, बनाइ लिया, बढ़िया गरमै गरम, मस्त चोखदार सब्जी बनाइ लिया बूढ़ा, आ पूरी। आज अपने टोलवा भरे में सबके खियाँ इहै बनत बाय, सबके जेकरे जेकरे खियाँ कोहड़ा बाटे है, सब कोहड़ा के सब्जी पूरी बनावती हैं। हमहू बनावती है। अरे चटकीला बहिनी, बड़े मौके से लइ आई हो बहिनी, लावा हमहू चली कोहड़ा के सब्जी पूरी बनाई। कौनो सब्जियो नाहीं रही हरियर बनावै की ताईं, बड़े मौके से लाइके दइ दिहू। लावा बहिनी लावा, बड़ा मनौ कहत रहा कोहड़ा के सब्जी पूरी खाई का, लावा चली बनाई बढ़िया चटकुअरे। बाहे पावन पुरवैया देखा आवा तारी मैया, आगे हनुमान जी बाड़े पाछे से भैरव भैया। बाहे पावन पुरवैया देखा आवा तारी मैया, आगे हनुमान जी बाड़े पाछे से भैरव भैया। निमिया पे झुलवा लगाई दियो रे, सात बहिनी के झुलाई दियो रे, मैया के सरधा पुराई दियो रे, सात बहिनी के झुलाई दियो रे, निमिया पे झलवा लगाई दियो रे, सात बहिनी के झुलाई दियो रे। जय हो देवी माई, जय हो माता रानी, जय हो काली कलकत्ते वाली माई। खाना पीना बनि गा बहिनी। देखा बहिनी, भात चुरइली है, पूरी छान के धइली है, सब्जियो बहिनी छौंक दिहे है, चुरनिक चानी बाय, तिनची पाकि जाए बस। पाकि गए बाय बहिनी, चुरिन गए बाय, मुला तिनची सोन्हाय जाए, चूल्हा प धरे है, अँचिया धीमे धीमे बाय, तिनची सोन्हाय जाए बहिनी, बस जान लिया खाबा तैयार बाय। सब्जिया सोन्हाय जात है बहिनी, त तिनची ज्यादा मजा आवत है खाई में। गरमै गरम पूरी, कोहड़ा का सब्जी, वाह बहिनी वाह, बढ़िया गरम मसाला डारि के बढ़िया मजेदार बनाए है यहाँ बहिनी, जैसे भंडारा वाली सब्जी बनत है वही की नाईं। आज त बहिनी मजा आइ जाए खाई में। हमरे पतोहिया ललकी दखिनाही खुश होइ जइहैं बहिनी खाइके। हाँ, मने सब याद करिहैं कि बूढ़ा हमरे बनाए रहीं कोहड़ा के सब्जी पूरी। हाँ, इतना बढ़िया मजेदार बनाए है। मोटकऊ त भूखी हैं बहिनी। चलैं मोटकऊ आपन फरहरी वरहरी अबै आपन बनइहैं। अबहीं पूजा पाठ करे गए हैं मंदिरे। बहिनी, खाबा तैयार होइ गा बाय, जब ले सब्जिया सोन्हात बाय, जाई देखी बहिनी भैंसिया का पानी वानी पियाइ दिया का आध बाल्टी, बहरियाइ दिया। तो बहिनी वही प्या प्या लगाए हुए। ई जोनी होई गया, वही बहरी आए ना आए के भैंसी खूंटे में बांधी बा। केवड़िया खोला हे मैया, केवड़िया खोला हे मैया, हम खड़ी बाटी तोहरे दुआरिया, केवड़िया खोला हे मैया, हम खड़ी बाटी तोहरे दुआरिया, केवड़िया खोला हे मैया, दर्शनवा दिया दाया मैया, दर्शनवा दे दा हे मैया, केवड़िया खोला हे मैया। अरे मोरी बहिनी, का महकत बा सोन्है सोन्ह। आहाहाहा, बड़ा बढ़िया महकत बा। बूढ़ा का जानी का बनाए हैं, एकदम मारे किचनवै महकत बा रसोई घर। देखी त बहिनी। अरे मोरी मैया, बुढ़िया त पूरी छान के धरे बा बहिनी। अबै कही का महकत बाटे पूरी की नाईं। ए देखा कोहड़ा का सब्जी। अरे मोरी मैया, कोहड़ा का सब्जी आ पूरी बनाए हैं बूढ़ा। देखत अहा? अरे बहिनी, बड़ी मुरही हईं हमारी बूढ़ा, बतावा ले। हम भूखी पियासी हई 9 रोज के, हमका खाए के नाईं ना बहिनी, हम भूखी हई त बूढ़ा हमार बनाए हईं सब्जी पूरी, हमका ललचुआवे की ताईं। यही से बहिनी हमार देहिया बरत है अपने बूढ़ा के ऊपर। जब हम भूखी नाईं रहित बहिनी त बूढ़ा दाल भात बनवावथीं, आ हम भूखी हई त बूढ़ा आज अपने मन के बनाए हैं सब्जी पूरी कोहड़ा के। और चालाकी हईं हमरे बूढ़ा, यही से गुस्सा चढ़त है बूढ़ा के ऊपर। काहीं कहाँ गईं ललकी दखिनाही? कौनो फरहरी सरहरी नाईं बनाए हैं बूढ़ा टूढ़ा हमरी ताईं। ललकी दखिनाही त चली गए हैं गन्ना छोलै जानो, बूढ़ा कहती रहीं। काहे त बहिनी आलू आलू के जाने चुरै के धरन होतीं वाला नाईं, हमरी ताईं कचालू अचालू बनाइ देतीं फरहरी सरहरी। अब बतावा बहिनी, गयों मंदिरे मंदिरे पूजा कइके आयों, काली माई क चौरा पर गयों दुइ लोटा धार दइके आयों, डिहवा बाबा का धार दइके आयों, नीबी क पेड़े के लगे गयों, हाली हाल दुइ ठो अगरबत्ती सुलगाइके आयों। हाली हाली बहिनी चारी बार पूजा पाठ कइके अवतिन हई भागी भागी। हमार जियरा बहिनी यही खाइन में रहा है, बड़ी जोर भूख लाग रही बहिनी, हाली हाल कौनी खान पूजा पाठ किहे कि चली फरहरी वरहरी करी, तिनची जिउ हुए हमरे। चाय नाश्ता चली करी, दखिनाही ललकी बनाए होइहैं, दखिनाही ललकी तो गए हैं गन्ना छोलै। आ बूढ़ा, बूढ़ा हमरे कुछ बनउबै ना किहीं हमरी ताईं, अपनी ताईं अलबत्ता बनाइ लिहे हैं बूढ़ा टूढ़ा सब्जी पूरी गरमै गरम। काव खाई बहिनी, बड़ी जोर भुखिया लागि बाय। राम जाने बहिनी, झूठ नाय बोलती है। केतरी बढ़िया महकती बाई पुड़िया। ए सब्जिया बड़ी बढ़िया महकती बाई। ये बहिनी, सोंघिन के मजा आइ जात बा, सोंघिन के। खाए मा केतरी मजेदार हुए बहिनी। अरे राम जाने बहिनी, का बताई, हमार जेरा मानत नाय ना बहिनी। हेतरा बढ़िया महकत बाई खाना। अरे बहिनी, हमारे बड़ी लालच लागती बा पुड़िया देखे, कहड़ा क सब्जिया देखे। अरे मोरी मैया हो। मना कहत बाई बहिनी, खाई लेई, खाई लेई, राम दे बहिनी। का बताई, हमरे कंट्रोल नाय होत बाय। बूढ़ा टूढ़ा नाय देखाती हैं, का जानी कहाँ गई बूढ़ा। जाना सरियावा पर गई बूढ़ा, वही वरियक जाती रही देखे हैं। हे बहिनी, लड़के देखान ही नाय है, गए हैं गन्ना छोलइ परधान के हमा। अरे लागे बड़ी टेम वाले के लौटइ मा। तो बहिनी, बूढ़ा गई हैं सरियावा पे तक, कम से कम 15-20 मिनट लागे वहीं से लौटइ मा। हाँ हाँ, तो बहिनी, मौका बढ़िया बाटे। मौका म चौका मार दिए के चाही बहिनी, हाँ, मौका छोड़े के नाई चाही। हे बहिनी, हे चलती है गरमइ गरम चट पूरी अउ सब्जी गाँठ लिहे मजे से। हाँ बहिनी, केहू देखत नाई ना। बहिनी, तब के फिर देवी माई से गलती क्षमा मांग लेबइ, अउर का। देवी माई क मनाइ लेबइ। हाँ। का करी बहिनी, तोरे सब बतावा, जब हमार जेरा यही पुड़िया मा लाग रहे, सब्जिया पुड़िया मा, त मन ना लागे बहिनी देवी माई के भजनिया मा, ना लागे पूजा पाठ मा। ना। यही त बहिनी, चलथई मन मार के खाई लेबइ बढ़िया गरमे गरम सब्जी पूड़ी। ओके देवी माई क मनाइ लेबइ कि देवी माई, हमार गलती क्षमा माफ कइ दिया जाए, क्षमा कइ दीन जाए, भूल होइ गए। बड़ा बढ़िया बनाए हैं बूढ़ा हमारे। मजा आ जाती बा बहिनी, हाँ। बिना पूरी कई बड़की जिज्जी मनिहैं ना, मनिहैं ना। बिन पूरी कई, बिन सब्जी कई, बड़की जिज्जी मनी है ना, मनी है ना। ये चटुआरी है, बड़ी चटुआरी है, बिन पूरी कई मनी है ना, बिन सब्जी कई मनिहैं ना, बिन पूरी कई मोटका जिज्जी मनिहैं ना। बहिनी, हाली हाल लावा खाई, नाहीं त गाँव में बाझी जाब बहिनी, त बूढ़ा आई जइहैं हमारी। तब त बहिनी जाइके गाँव मा भरे बताइ दइहैं, हमार बेइज्जती करवाइ दइहैं कि मोटकी भूखी रही अउ खाती रही सब्जी पूरी चोराइ के। ला बहिनी, हाली हाल खाई। जय हो देवी माई, गलती क्षमा माफ किहू माई। का रे मोटकी, भोंक दी है तिरशुलिया वही तोरे पेटवा मा? अरे मोरी मैया रे मैया, जय हो देवी मैया, जय हो देवी मैया, जय हो भवानी मैया। मूर्ख औरत, तू मेरा अपमान करती है? ए, जब तुझ में क्षमता नहीं है व्रत उपवास रखने की, तो फिर क्यों रखती है व्रत उपवास? गोड़े गिरथई देवी माई, गोड़े गिरथई माई, गलती होइ गई, माफ कइ दीन जाए माई, गलती होइ गई। अरे मोटकी, तैं कलाकारी ना देखाउ, हम सब जानी थी तोर कलाकारी, तैं हमका उल्लू बनावती है। जब तोहरे ठंटुकई नाय रहत है एक्को मिनट कई, काव करइ झूठ मूठ के बरत धरती हु हमरे नाम से? हमार अपमान करती हु मोटकऊ तू। अरे गलती होइगे देवी माई, माफ कइ दिया देवी माई, हमें माफ कइ दिया, गलती होइगे माई, अब ये गलती ना हुए दुबारा। अरे मोरी मैया रे मैया, ई का होत बाई दादा? जय हो देवी माई, देवी माई प्रगट भई हैं हमरे घरा मा। जय हो देवी माई। जय हो भवानी माई, जय हो भवानी माई। जय हो भवानी माई, जय हो भवानी माई। देवी माई, गलती माफ कइ दीन जाए हमार, गलती माफ कइ दीन जाए हमार देवी माई। अरे मोरी मैया, कवन कांड कइ दीन बड़की जीजी, देवी माई गुस्साइ परी। माफ कइ दीन जाए देवी माई, माफ कइ दीन जाए, अब ई गलती ना हुए कबहूँ दुबारा जिंदगी मा। का रे मोटकी, अब तो ना खाबी सब्जी पूरी हमरे बरत उपवास मा? अब तो कौनो तला भुना चीज ना खाबी हमरे बरत उपवास मा? नाहीं माई नाहीं, नाहीं, अब कबहुँ ई गलती ना करब। ए मोटकी, तैं जवन सोचत है केहू देखत नाय ना, हम सब देखी थी। तैं जवन जवन कारनामा करत ही मोटकी, सब हम देखी थी। ते हम ई नाय कहित कि हमरे नाव से बरत उपवास धरा, भूखी पियासी रहा। अरे बहिनी, जतनी सक्ती वतनी भक्ति। हम सबका एक समान देखी थी, सबका कल्याण करी थी। मुला हमारे नाम क मजाक ना उड़ावा ना। बस श्रद्धा भाव से हमार नाम लइ लिया, पूजा पाठ कइ लिया, वह बहुत बाय। हमरे नाम क मजाक ना उड़ावा लेकिन, हमरे बरत उपवास के। अरे समझि गयों देवी माई, समझि गयों, समझि गयों माई। माफ कीन जाए माई, अब गलती ना करब कबहूँ। आहि रे मोरी मैया, मने ई मोटकी जवन बनाइके धरे रहे सब्जिया पूड़िया खाइ बैठी रही। आहि रे मोरी मैया, बतावा रे दैया, 9 दिन कइ मोटका भूखी हइँ। मोटका को यस नाई काया ठंटू कि खाइ बैठ गई लइके सब्जी पूड़ी, त काहे न देवी मैया गुस्साए? माफ कीन जाए माई, माफ कीन जाए। मोटकऊ नहीं के हई 9 दिन कइ भूखी, हमका कहियो ना भोग लगाई कि लावा हेलुआ के भोग लगाई दी कहियो। अपना बइठ के सब्जी पूड़ी खाती हैं। देवी माई, गोड़े गिरथई, गोड़े गिरथई देवी माई, गलती होइगे, माफ कइ दीन जाए माई, अब गलती दुबारा ना होए। उठ जा मोटकी, तुहिका माफ कीन हम। मुला अब ई गलती दुबारा किहे ना। बिल्कुल ना करब देवी माई, बिल्कुल ना करब।